Ban kapilan man e na ku mau ampon duman king lakbayan na ning bie. Uling paninasan na ning Ginu, tune at tapat mamintu king kaurian, kalam ampon lugud. Pasibayu, iabut ku kekayung sablang bisa at ganap manatili ya sa ing kapayapan king pusu. Ban ating paglulanan ing kabiasnan. Manibat pa king napun, dakal na ing kabiasnan a daramdaman na ning balang metung kekayung talapag-obra na ning Ginu. Ikayu na pin sana ring tune mananaman king matabang gabun nung nukarin. Kaybat yung dimdam ding kabiasnan at aitanam yu la karing kekayung pusu. Adinan bie king lupang tau. Kanita pin tune mesabi kayu, a pigkaluban na nang bini ning Dios ban malyaring isalbag na ban iti mamungang dakal. Uling king kekayung pamagpasimulang meging mananaman at manibatan ing pamandilig king Dios, ban maigit tumubu, manyanga at mamungang dakal. Uling king kekayung pamamunga, ding sablang manakit, e yu man sambitlan, akikilala ra at akakit ing anggang mangayap yung dapat. Nung anya pin kanuanan ya ing taung darapat mayap at e malyaring magpabaya, e malyaring kababayatnan, at e malyaring tutuknan. Ngeni pin atin kayung kabiasnan, manibat king napun, akikilala yu karing kekayung sarili ing tune nang kasakitan ning Ginu. Tula ku pin mangutang king penandit a iti, makananu yu pin asabi king kekayung pangayat yu? Lalam na ning aldo king tune kayung mekadake king kasakitan nang Kristo, magibat king balang metung kekayung talapag-aral na ning Ginu. Mangutang ya pu ing banal a tubud. Punta ya pu keni king arap ing bisang maklibat. Ing pungkutan na ning banal a tubud, nung makananu mung asabi, ing ika tune kang mekadake king kasakitan na ning Ginu. Mangutang ya pu ing banal a tubud. Makanini uli na, magibat na. Ang bisan. Mayap a oras pu. Nung makananu ika ning anak yung mituturuanan, e ke para-para yung kabiasnan. Deta pu, tatapuk king kasakitan, aduan dang dilaw, laging disgrasya, mabayat ya parandaman, o mabayat a subuk. Pero reta bisang magobra, agad bisang makapanari. Ginu, nung malyari dagdagan mu pa. Ginu, nung malyari paisip mu pa ring mayap kung gawan, nung iti ya ing katuliran. At kaagum na ning pamanyapat mayap, anyang aliwa ya ing epitanda, dimdam na mu ring mayap saup, sasaup ne. Uling bisa yang agad makapamayad, bisa yang agad makapanari. Kanita pu, nung asadyag mu ning tau reta, sabi na mu, mekadake ya king karakayan kang Kristo. Salamat. Salamat nang dapat. Nung ing tau tune ya pin makadake king kasakitan nang Kristo, ngening tinggap ne ing katungkulan na, e ne sana malyaring payalian kapilan man arapan na ning Dios iti. E sana malyaring kababayatnan ban gawan ne iti ing ating katapatan. Sumangid na nung nukarin kakilala na ning Ginu king daratang a pamamayad na king kasalanan na ning meto ketawan, tinggap nang manyaman king kayang lub. Uling ing maragul nang lugud a tinuring nang tune nang kapatad, sumangid na ning balu na ning Dios king mikasala ya mu ing tau. Ngening king balang pamanyapat mangayap, a darake ing tau king tune nang kasakitan ning Ginu. Daramdam ya mang kapagalan ampon kapagsubukan, e na na ituturing iti a maygit babie kalungkutan king kayang bie, nune panyulung ampon kabiasnan. At nung nukarin ngana ning tau, agawa ne iti king kalupang tau king balang pamanlapit na at magkalub ya. Metung a kapag-aralan king tau ban maygit sumulung ya. Ngening linapit ya ing kekang kapatad at pigkalubanan me. At kaybat na niti, linapit yang pasibayu galang ing tau sinlam ing kayang lupa. Uling king balang pamagkulang nang pamaniasat ampon kapagsulungan king pamag-aral ning tau, mayayakit yang ganap. Nung nu galang biklat ne ing kayang pasbulan ban magkas karing amanung e makatula at babie yang maragul a pamikasala king espiritu. At ngening balu me ing mayap, nung nukarin malibat king pasimula iti, sasalesayan mi ya at malyaring bubulalag kekayu na ngan. E ya sana malyaring tatanggap kapagalan ning tau. Ngening magkalub ya, mayap na ngana ning turu, king magkalub ka kesa king ika ing mipapagkaluban. E ya sana daramdam kapagalan ing tau nung nukarin nung tune kang makarake king kasakitan nang Kristo. Buklatan me ing Santong Kasulatan king Tau Roma 12. Pagmulan me king 10 angga ya king 12. Tau Roma 12. Tau Roma 12. Nagmula ya pu king 10 panal. O, ini pu. Tau Roma 12, 10 anggang 12. King lugud karing kapatad, ikakalugud ko sang tune king metung at metung. King kapurian, ipalalu ne ing metung king metung. King sipagan, e malamlam, mataimtim king espiritu. Susuyu kang king Ginu. Magsaya king kapanayam, mibabata king kasakitan, mapanatiling tapat king panalangin. Nanu ing itwa mung kabiasnan king metung? Bayu ku isundo ring Panalatugut. Nung talagang ikapin ing talapag-obra nang Kristo, e ka manandaman kasakitan. Uling sabi na pin Pedro, alang kasalpantayanan a matatanggap king Ginu, e daralan kapagsubukan. Manandaman na ka, kapatad, mengaku i Kristo, Matthew chapter 11, verse 28. Potang manandaman ka, lumapit ka king Kristo, at i Kristo dinan na kang kapaynawan. Dakal pu salamat. Salamat nang dakal. Lawen yu ing kapigaganakan, ban ing tau ganap yang migising king kayang pangayatyu babo na ning labuad. Mikakalugud ya ing metung at metung. Mapibabatang gagawang mayap. Makisamsaman ban maigit king datang ing panahun a pamamupul king ing tau, e ne man malyaring buklatan ing kayang pasbulan king ing Dios, kakilala na ing sabla. E ya sana malyaring kakau ing tau king pamanyapat mangayap. E ya sana malyaring titikal ing tau king kayang katungkulan, uling ngana ning turu, ninu man ing kababayatnan, at ampo ning magkakasakit, pusanan ne ing krus ku iti, mauya at mapagkumbaba. Nung malyaring ganakan na mu ning tau iti, e ne malyaring tuknang pang gawa, e ne malyaring tuknang pang galo king kayang katungkulan. Dapot ya ku man sasabian ku kekayu naman, uling ing tau atin yang katawang laman, ban malyaring tanggap yang kapagalan ampon tikal. Wa man nung daramdam ya iti, king balang pamagpainawa na, e sa malyaring tutuknang. Uling magkang king kayang balang pamanuknang, akalingwan na at kulutan ing katungkulan. Kanita kalulu ne ing tau magaral. Uli na pablasang linabas ing panahun at e na malyaring balikan pa. Anya ngening king pamagpasimula yu at kapagalan, ganap na ku sanang mirinan, kapibabatan uling yang anyawaran na ning Dios. Mipakilala la ring sablang kabiasnan, ngening suglung-suglung la at dakal la pa ring malyaring makiagum kekayu naman. Ginising la ring balang panamdam, ban maigit atin lang paglulanan ding daratang pang kabiasnan a mipagkalub kekayu. Maningat ya ing balang sikakatau, uli na pablasang kapamilatan na ning babie nang pali ning at panaslag ning aldo. Babie yang panamdam, maigit na karing ausan yung mitataas a presyun. Kaingatan da la ne sana ning tau, a e malyaring magpabaya, uling panintunan no ning Dios ding tune at matapat manuparan king katungkulan. Ila ring suyu ku kekayu naman. Maigit sa manibat pa king pasimula, anyawaran ning mikakametung ko sa panamdam, ayun king lugud ampon kapayapaan. Ing kanakung bendisyun pasibayu lalaganap ke kekayu ampon lugud. Manatili ko sanang makipamayapa, ban maigit sumulung ganap ing kabiasnan. Sinuyu at makipag-adios, Arkanghel Gabriel.